سارا محبت دا ورتاوا ݙیندے وے ساکوں۔ اور میں تہاݙا اپݨا خادم رضوان حسین اڄ تہاݙے واسطے پروگرام گھن کے حاضر تھیاں، سڄݨاں دی بیٹھک۔ اور اڄ سڄݨاں دی بیٹھک دے ساݙے نال سڄݨ موجود ہن جناب۔ اور اڄ اساں تہاݙی ڳالھ کرویسوں سڄݨاں دے نال، اور سڄݨاں دے نال مٹھی مٹھی ڳالھ تھیسی جناب۔ تہاݙا تے ساݙا ساتھ رہسی 1 گھنٹے دا۔ اڄ دے پروگرام دے جناب سارے سرائیکی وسیب دی دھرتی دا خوبصورت نام، ہر دل دی دھڑکن، اور میں اگر ایویں وی آکھاں تے غلط نہ ہوسی کہ ہر غریب دی آواز، ہر فنکار دی آواز، ہر شاعر دی آواز اور ہر اوں شخص دی آواز جیکوں الاوݨ دا ول نہیں آندا۔ بے شک ہمیشہ خاموش رہندن، لیکن جݙݨ وی الویندن تاں ول ایویں پھل نکلدن انہاں دے منہ دے وچوں۔ ساݙے نال موجود ہن جناب مہر اجمل خاموش صاحب، میں آپ دا تھوریت ہاں، آپ دیاں محبتاں دا شکریہ جناب۔ انہاں دے نال نال جناب ساݙے سرائیکی وسیب دا خوبصورت شاعر جنہاں دی کتاب وی منظر عام تے آئی، ݙو انگلی اسمان۔ اور یقیناً اے وی او شخصیت ہن کہ جیڑھے 24 گھنٹے اپݨے وسیب واسطے، اپݨے وسیب دے شاعراں واسطے، ادب واسطے سچیندے وی رہندن اور کجھ نہ کجھ کریندے وی رہندن۔ جناب عبدالرزاق زاہد صاحب، میں آپ دا شکر گزار ہاں، آپ دیاں محبتاں دا بے حد شکریہ۔ خواتین و حضرات، اڄ اے ݙو ببر شیراں دی جوڑی دے درمیان میں موجود ہاں۔ اللہ کرے کہ میں انہاں نال کجھ گفتگو کر سڳاں، کیونکہ اے او لوگ ہن کہ چنگا بھلا الاوݨ والا بندہ بھی ہووے تے اے سامݨے آون تے گنگا تھی ویندے۔ تے سڄݨاں دی بیٹھک، گفتگو کریسوں، انہاں کولوں سݨسوں خوبصورت کلام، خوبصورت ڳالھ بات وی تھیسی۔ تے اڄ خصوصی اسپیشل انہاں کول ٹائم گھدا، کیونکہ اکثر تہاکوں جھوک ٹی وی دے اتے رزاق بھائی وی نظر آندے رہندن، جناب مہر اجمل خاموش صاحب وی نظر آندے رہندن، لیکن اڄ دا جیڑھا پروگرام ہے، اے خاص طور تے انہاں لوگاں واسطے جیڑھے دل دے وچ تھوڑا جیہا درد رکھیندن، جیڑھے ماں دھرتی نال پیار کریندن، جیڑھے ماں ٻولی نال پیار کریندن۔ اے اڄ دا خاص پروگرام انہاں دوستاں واسطے۔ تے جناب میں ہک دفعہ ول شکر گزار ہاں جناب مہر اجمل خاموش صاحب دا، عبدالرزاق صاحب تہاݙا۔ تے اپݨی ڳالھ بات دا سلسلہ ودھیندے ہیں، کیونکہ پروگرام دا ٹائم جیلے شروع تھیندا تے ول مکدا تے پتہ نہیں لڳدا۔ تے جناب کیا حال چال ہے؟ مہر صاحب طبیعت صحت مزاج ٹھیک ودن؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت شکریہ رضوان بھائی۔ جی۔ تہاݙی آل سنگت، جھوک ٹی وی دی جتنی ٹیم ہے، اسی انہاں دا شکریہ ادا کرنے ہیں، انہاں نوں سلام پیش کرنے ہیں۔ تسی ہر دفعہ ہر اس انسان نوں موقع ݙتا ہے جیڑھا الاوݨا چاہندا ہے۔ سوہݨا سئیں، اے تاں تہاݙیاں محبتاں ہن، تہاݙا وݙا پن ہے کہ تساں وارے پروارے ساکوں اتھاں ٻہݨ دا موقع ݙیندے وے جھوک ٹی وی تے۔ جھوک ٹی وی وی ساݙا اپݨا سرائیکی وسیب دا چینل ہے، سرائیکی وسیب دی آواز ہے۔ اور اڄ تاں ویسے بھی خوشی بڑا مشہور ہے، او ہے بابا ایدھی۔ بابا ایدھی کوں جیویں لوگ یاد کریندن، ایویں ادب دی جݙݨ ڳالھ تھیندی ہے، سرائیکی دھرتی دی ڳالھ تھیندی ہے، سرائیکی خطے دی ڳالھ تھیندی ہے، تے سرائیکی خطے دے وچ لوگاں کوں، یعنی بے آسرا اور بے سہارا لوگاں کوں اگر ملتان دے وچ کہیں نے ڳل نال لایا ہے تے اوندا ناں ہے گل محمد۔ اور مہر گل محمد دی سرپرستی دے وچ جناب، مطلب، ساری زندگی گزاری، بلکہ میں ایویں کیوں نہ آکھاں کہ انہاں دا جتنا سرمایہ، جتنا وی اثاثہ ہئی، اونکوں اڳی تے لیڈ کرݨ دے وچ جناب مہر اجمل خاموش صاحب دا بڑا وݙا کردار ہے۔ اور اے غریب پرور لوگ ہن، غریب پرور شخصیت ہن، ہمیشہ غریباں دا درد رکھیندن۔ جی جناب۔ سلامت۔ رضوان بھئی بہت شکریہ، بھائی رزاق، عبدالرزاق زاہد۔ جی۔ میں بھراویں توں ڈھیر سوہݨا ہاں، میں بھراویں دے نال نہیں ٹردا۔ کیا بات ہے۔ ڳالھ کوئی کرنی ہووے، انہاں دا اتنا خوبصورت شعر ہے۔ جی۔ کہ اساں کݙاہیں ونڄݨ ہووے، اے شعر اساں آکھی جانے ہیں، کتھائیں ودے ہووی۔ جی ہاں۔ اے تہاݙی محبت ہے، میں بے نیاز خالق کائنات دا جتنا شکر ادا کراں، جی ہاں۔ ہک لمحے دا شکر ادا نہیں کر سڳدا انسان، ہک ساہ دا جی، کوئی شک نہیں۔ جیڑھا آندا ہے یا ویندا ہے۔ جی۔ اے تہاݙی محبت ہے، تساں حوصلہ افزائی کردے ہو۔ اللہ کرے اساں ایویں تھی سڳیے، لوگاں دے کم آ سڳیے، جیویں تساں فرمیندے ٻیٹھے ہو۔ جی۔ مولا جناب نوں ہور عزتاں ݙیوے، سدا سلامت۔ اجمل خاموش صاحب، بسم اللہ۔ اے ہݨ تھوڑی دیر پہلے تساں ہک بند سݨائے۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ بند سݨائے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ حالی تک ٻیٹھا او گھمدا ہے۔ اللہ، اللہ، اللہ۔ لیکن ولا سارے سݨݨ والے کوں چس آوے وی۔ سچی ڳالھ ہے۔ بہت مہربانی بھائی عبدالرزاق زاہد سئیں اور بھائی رضوان قلندری صاحب، جی سر۔ رضوان حسین بھائی۔ اجازت بابا، میں ݙوہڑا، اوہو ݙوہڑا پیش کر ݙیاں۔ جی، نواں نواں ݙوہڑا ہے۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ بھائی عباس سئیں، بہت مہربانی۔ اوں دوہڑے توں پہلے ہک ٻیا بابا دوہڑا آ۔ جی، ساݙے بسم اللہ۔ ذہن وچ آئے ٻیٹھے۔ سائیں، سائیں، سائیں۔ تیرے نکھڑ ونڄݨ تے ہک ہک ہو سکھ ویکھ نکھڑدے ویندن۔ اچھا۔ تیرے نکھڑ ونڄݨ تے۔ ہاں، تیرے نکھڑ ونڄݨ تے ہک ہک ہو سکھ ویکھ نکھڑدے ویندن۔ اوہے سکے ہوئے ٻوٹے درداں دے آ ویکھ پکھڑدے ویندن۔ تے پھل آس امید دی ٹہݨیاں تے سارے سکدے سڑدے ویندن۔ خاموش مکاوݨے غم ہاسے، غم ہور چمبڑدے ویندن۔ ہائے ہائے۔ خاموش مکاوݨے غم ہاسے، غم ہور چمبڑدے ویندن۔ کیا بات، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ کیا بات۔ جناب دی فرمائش آلا دوہڑا۔ جی ہاں۔ اساں بخت تیرے دے کجھ نہیں لڳدے۔ واہ واہ۔ اساں بخت تیرے دے کجھ نہیں لڳدے۔ ہائے ہائے ہائے۔ اساں بخت تیرے دے کجھ نہیں لڳدے، تیرے فقط زوال دی ڈھال ایں۔ اساں وقت دا اہم پچھاواں ہیں، تیرا مستقبل تے حال ایں۔ واہ واہ واہ۔ کیا بات۔ اساں دا اہم پچھاواں ہیں۔ کیا بات ہے۔ تیرا مستقبل تے حال ایں۔ اساں جھومری تیری خوشیاں دے۔ ہائے ہائے، تیرے بخت دا آخری سال ہے۔ مکرر۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ تیرے بخت دا آخری سال ہے۔ واہ واہ واہ۔ زبردست، زبردست۔ مکرر سر، مکرر کریسو۔ صحیح۔ اساں بخت تیرے دے کجھ نہیں لڳدے۔ واہ واہ۔ تیرے فقط زوال دی ڈھال ایں۔ واہ واہ۔ اساں وقت دا اہم پچھاواں ہیں، تیرا مستقبل تے حال ایں۔ واہ۔ اساں جھومری تیری خوشیاں دے، واہ، تیرا ہر جا استقبال ایں۔ رکھیں یاد خاموش نہ بھل جاویں، تیرے بخت دا آخری سال ایں۔ ہائے ہائے، تیرے بخت دا آخری سال ایں۔ تے کیا بات ہے سائیں، بخت دی ڳالھ کیتی نے تے کہیں نے بڑا خوب لکھا ہے کہ کدی تے رتاں دے خضر ہاسے۔ کدی تے رتاں دے خضر ہاسے، ہݨ تاں ساوݨ وی تھاں مریندا ہے۔ کدی تے رتاں دے خضر ہاسے، ہݨ تاں ساوݨ وی تھاں مریندا ہے، اوندا آوݨ وی تھاں مریندا ہے تے اوندا جاوݨ وی تھاں مریندا ہے۔ عبدالرزاق زاہد صاحب، تہاݙے دے آسوں، کیونکہ میں چاہندا پیا تھوڑے جیہے ٹائم دے وچ اساں ڈھیر سارا کجھ، خاص طور تے انہاں پردیسی بھراواں کوں جیڑھے وطن توں دور ٻیٹھن، اپݨے لڳدیاں توں دور ٻیٹھن، اپݨیاں خوشیاں اور غمیاں توں مٹا کے اتھاں ٻیٹھن، تے اڄ دا پروگرام زیادہ طور انہاں واسطے۔ رضوان سائیں، سرکار ہوݨیں دے ݙوہڑے سݨ کے تاں ایݙا مزہ آ ڳئے نا۔ رزاق زاہد صاحب نے وی چٹا سوٹ پاتا ہوئے، جناب ہوراں نے وی چٹا سوٹ پاتا ہوئے، تے قدرتی ڳالھ ہے کہ میں وی چٹا سوٹ پاتا ہوئے۔ حالانکہ چٹا سوٹ، چٹا رنگ امن دی نشانی ہے، امن دا پیغام ہے، محبت دا پیغام ہے۔ تے جی سائیں، میں جناب ہوراں دے آساں، کیونکہ ٹائم تھوڑا جیہا تے ایویں چھکی آؤ ذرا کام کوں سرکار۔ جی، بسم اللہ۔ اللہ بخت نوں ہور بلندیاں دیوی۔ اچھا۔ پکھی واساں نال ونڄا نئیں۔ اچھا۔ اللہ بخت نوں ہور بلندیاں دیوی، پکھی واسیں نال ونڄا نئیں۔ خاموش اس مال تے زر دولت، کیتی کہیں دے نال وفا نئیں۔ ہائے ہائے۔ واہ واہ واہ۔ تے ساݙی غربت غیرت مند ہے پئی، سانوں تاج تے تخت وکھا نئیں۔ اس دل توں رب ہو دور جاندا ہے، جیڑھے دل اچ خوف خدا نئیں۔ واہ واہ۔ واہ واہ۔ کیا بات، کیا بات۔ پکھی واس ہیں پکھیاں لاوݨ دے۔ اچھا۔ اساں رات دا جھٹ بس کٹݨا ہے۔ اس رات دے جھٹ اچ غم ساݙے نہ ودھݨا ہے، نہ کوئی گھٹݨا ہے۔ کیا بات ہے۔ واہ۔ تے طعنے سݨن جناب دے آئے ہاسے۔ اساں رہݨا کوئی نئیں، ہٹݨا ہے۔ جیڑھا رعیت نوں رعیت خاموش نہ سمجھے، بھلا اس سردار کے کھٹݨا ہے۔ ہائے ہائے، کیا بات۔ واہ واہ، واہ واہ، کیا بات۔ واہ، کیا بات۔ سلامت رہو۔ بہت اعلیٰ سر، بہت اعلیٰ۔ مولا ہور عزتاں ݙیوے۔ سڄݨاں دی بیٹھک کیویں چمکدی پئی اسی، کیا بات ہے۔ اللہ کرے اے جھوکاں ہمیشہ آباد رہون۔ ساہواں دی ݙور ٹردی رہوے محبت دی ٹور اچ۔ زندگی دا بھروسہ نئیں۔ ہے جو بے اعتباری زندگی، کیوں لڳدی ہے پیاری زندگی۔ کیا بات ہے۔ کئی خوشیاں تے غم اس ویکھے، جت کے بازیاں ہاری زندگی۔ کدے ککھاں توں وی ہولی، کدے پتھروں بھاری زندگی۔ گھنگھرو پا تے نچے پئی بیچاری زندگی۔ واہ واہ۔ غم نہ آوے تاں کس کم دی ساری زندگی۔ دنیا داری دے وچ لوکو، ݙیوے کون ادھاری زندگی۔ ہائے ہائے۔ کیا بات ہے۔ ہائے ہائے۔ دنیا داری دے وچ لوکو۔ واہ واہ واہ۔ کیا بات ہے۔ دنیا داری دے وچ لوکو، ݙیوے کون ادھاری زندگی۔ زندگی بس خاموش ہے زندگی، ہے نوری یا ناری زندگی۔ کیا بات۔ کیوں لڳدی ہے پیاری زندگی۔ کیا بات۔ کیوں لڳدی ہے پیاری زندگی۔ تے توتاں دی اس چھاں نوں ویکھݨ آ جاویں ہا۔ ہائے ہائے ہائے، ہائے ہائے، کیا بات۔ توتاں دی اس چھاں نوں ویکھݨ آ جاویں ہا۔ پردیس رہݨے آلے جتنے دوست ہن میرے، خواتین و حضرات، سدا سلامت رہو۔ سانوں ساری سنگت نوں سمجھیا کرو کہ تہاݙے کٹھے ودے ہیں، جھوک ٹی وی نوں نہیں بھلدے، اساں وی تہاکوں نہیں بھلدے۔ توتیں دی اس چھاں نوں ویکھݨ آ جاویں ہا، پلکاں ہیٹھ چنہاں نوں ویکھݨ آ جاویں ہا۔ واہ واہ۔ شہر ڳیا ہیں، شہر دا ہو کے رہ ڳیا ہیں، کدے پنڈ گراں نوں ویکھݨ آ جاویں ہا۔ دولت دے لئی دیس کولوں پردیس ڳیہوں، کدے ٻڈھڑی ماں نوں ویکھݨ آ جاویں ہا۔ ہائے ہائے۔ چلو انج نئیں آندا، تیݙے ناں دا سیپ کڈھائے نوں چولے تے، واہ واہ۔ چلو اپݨے ناں نوں ویکھݨ آ جاویں ہا۔ آہا، آہا۔ پلکاں ہیٹھ چنہاں نوں ویکھݨ آ جاویں ہا۔ توتیں دی ایں چھاں کوں ویکھݨ آ جاویں ہا۔ واہ۔ سئیں، میں ہک استاد اپݨے دا دوہڑا، جوڑا، بسم اللہ، بلکہ جوڑا پیش کرݨ دے دل ہے، بسم اللہ۔ منظور حسین سوختہ مرحوم دا۔ بسم اللہ۔ تے تہاݙی مرضی ہے ساݙیاں دشمناں نوں نپ انگلیاں نال رلائی ودے ہو۔ کیا بات۔ اللہ ڄاݨدا ہے سیت دے رلیاں تے کیتی صاحب جی بے تکیائی ودے ہو۔ واہ واہ۔ تے سائیں ویندے ہائے کدی درسال اتے، او ݙینہہ منظور بھلائی ودے ہو۔ افسوس ہے بخت دے ہوندیاں وی کیݙی گھٹ اوقات وکھائی ودے ہو۔ واہ، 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 واہ۔ کیا بات ہے۔ بہت شکریہ۔ واہ، واہ، واہ۔ بسم اللہ۔ استاد دا تساں ناں گھدے۔ جی۔ کہ اساں اپݨے، بسم اللہ، نالے استاد کولوں شروع کیتے پئے ہیں۔ ہاں، جی۔ کہ نہ مالک ملک زمین دے ہیں، کیا بات۔ نہ مال ہے، ٹوکرے ٻدھݨے ہیں۔ اچھا۔ نہ مالک ملک زمین دے ہیں، نہ مال ہے، ٹوکرے ٻدھݨے ہیں۔ ڄال ہے ٹوکرے ٻدھݨے ہیں۔ کیا بات۔ اور یہ ڳالھ ہاں کیوں پچھدیں؟ تیکوں حال ہے ٹوکرے ٻدھݨے ہیں۔ ساݙا طارق دل ہے جڳ وانگوں، ایہا ڳالھ ہے ٹوکرے ٻدھݨے ہیں۔ ہوئے، ہوئے، ہوئے۔ ساݙا طارق دل ہے جڳ وانگوں، ایہا ڳالھ ہے ٹوکرے ٻدھݨے ہیں۔ اور توں یاد رکھیں سکھ سفریں وچ، کوئی شے پئی کھٹ میں یاد آساں۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ اپݨے استاد محترم شاکر مہروی سئیں دا ݙوہڑا کہ توں یاد رکھیں سکھ سفریں وچ، کوئی شے پئی کھٹ میں یاد آساں۔ یا ثابت شے کوں کہیں حیلے لڳا کہیں جا بٹ میں یاد آساں۔ واہ۔ یا ثابت شے کوں کہیں حیلے لڳا کہیں جا بٹ میں یاد آساں۔ یا شام دے ولدے پکھیاں دا، کیا بات۔ ݙٹھو کہیں جا جٹ میں یاد آساں۔ تیݙے ہتھ دا شاکر شیشہ ہاں، جݙاں ویساں ترٹ میں یاد آساں۔ بھئی کیا بات، کیا بات، کیا بات۔ تیݙے ہتھ دا شاکر شیشہ ہاں، جݙاں ویساں ترٹ۔ ہائے ہائے ہائے، کیا بات ہے، کیا بات ہے، تیݙے ہتھ دا شاکر شیشہ ہاں۔ اچھا، احمد خان طارق، خواتین و حضرات، ٻہوں گھٹ لوگ ہن جیڑھے، احمد خان طارق صاحب ہک بہت بڑا نام ہے۔ لوگ احمد خان طارق دی ڳالھ کرو یا شاکر مہروی صاحب دی ڳالھ کرو، تاں شاکر مہروی صاحب دا جیڑھا وی اساݙے سامݨے کلام آندا ہے تے اکثر لوگ سمجھدے ہن کہ شاید شاکر شجاع آبادی دا ہے۔ شاکر شجاع آبادی ہک اپݨی جگہ تے ہک نام ہے، لیکن شاکر مہروی صاحب دا جیڑھا نام ہے، او یقیناً ہک بہت بڑی، سمجھ گھنو کہ ہک کتاب ہے، ہک اکیڈمی ہے، ہک، یعنی او جگہ ہے کہ جنہاں نے پتہ نہیں کتنے، میں آہداں کہ سواں دے حساب دے شاعر بݨا ݙتے ہن، انہاں دا ناں، رضوان سئیں، جیڑھا ڳالھ کہ شاکر مہروی یا شاکر شجاع آبادی دی، جیڑھا بندہ پڑھݨ آلا ہے، سمجھݨ آلا ہے، او کلام دے ہک فقرے کوں وی ݙیکھ کے، سݨ کے پتہ لڳ ویندے، ݙسا ݙیندے بھئی اے کلام شاکر مہروی دا ہے، اے کلام شاکر شجاع آبادی دا ہے۔ شاکر مہروی سئیں اپݨا مزاج ہے، اپݨی زمین ہے، اپݨا تخیل ہے۔ شاکر شجاع آبادی دا اپݨا تخیل ہے، اپݨی زمین ہے، اپݨا مزاج ہے۔ نہیں، او رزاق بھائی، تساں بالکل صحیح آہدے پئے وے، لیکن اکثر جیڑھے ساݙے خواتین و حضرات ہیں جیڑھے بیچارے، مطلب، دیہاتاں چ رہندے نے، جنہاں دا زیادہ اتنی قربت کائے نہیں، جیڑھے صرف سݨن دی حد تک ذوق رکھیندے نے، انہاں لوگاں کوں، مطلب، ٻہوں گھٹ ایں چیز دا علم تھیندا ہے۔ خاموش سئیں ہوݨیں کولوں نظم سݨدے پئے ہیں۔ بالکل جی، اجمل خاموش صاحب، سب توں پہلے کیونکہ پروگرام دے وچ، پروگرام ہے سڄݨ دی بیٹھک، اڄ تھوڑا رڄ کے سݨدے ہاں۔ تے سڄݨ دی بیٹھک دے وچ میں ہک ہک سوال ݙوہاں مہماناں کوں کریساں، کیونکہ اڄ ساݙے ہتھیں چڑھ ڳئن ݙوہیں اور اے بڑی مشکل ساݙے ہتھیں چڑھدے نے۔ تے جنہاں نے ساݙے دن والا، ساری کوشش ہوندی ہے، اساں اے مطلب تھوڑا جیہا کجھ ایسا ریکارڈ کہ جیڑھا راہندی دنیا تک قائم و دائم رہوے، اے ساݙی کوشش ہوندی ہے۔ میں مہر صاحب، جھوک ٹی وی وسیب دی آواز، تساں جݙݨ وی ساݙے، بلکہ ساݙے کیا، تساں جݙݨ وی اپݨے ایں چینل تے آئے وے، اپݨے ایں پلیٹ فارم تے آئے وے، اساں ضرور تہاݙے کولوں پیغام گھندے سے، اور او پیغام ایں سانگے گھندے سے کہ ساݙے دوستاں کوں، ساݙے چاہوݨ آلیاں کوں اے پتہ لڳے کہ ادارے چلدے کیویں ہن، ادارے چلائے کیویں ویندے ہن۔ کیونکہ جیڑھے ادارے صرف، مطلب، کئی فرد واحد دی ݙیوار، انہاں کوں بند تھیوݨا پوندا ہے، تے اوندی وجہ اے ہوندی ہے کہ اگر، مطلب، لوگ یا اوندے ساتھ تعاون نہ کرو، سپورٹ نہ کرو۔ اگر میں ڳالھ کریندا وینداں کہ اگر عمران خان ورگا بندہ ہک ہسپتال بݨاوݨ واسطے، حالانکہ عمران خان کہیں غریب آدمی دا نام نہیں، ہک ارب اور کھرب پتی آدمی ہے، جیڑھا کہ پاکستان کرکٹ ٹیم دا کپتان رہیا، ول اوں توں بعد اڄ حکومت دے وچ وی او کپتان ہے، لیکن اتنا کجھ ہووݨ دے باوجود اوں ہک ہسپتال بݨاوݨ واسطے اوکوں چندہ کٹھا کرنا پیا ہے پاکستان دی عوام کولوں۔ تے ہک ایݙا وݙا بندہ اگر اے سمجھدا ہے، مطلب، اوکوں ضرورت محسوس ہوندی، اساں جیڑھے ادارے بݨا کے ٻیٹھے ہیں، مطلب اے کہ اپݨی مدد آپ دے تحت۔ کہ ہر ذوق دا بندہ سݨدا پیا ہوندا ہے پروگرام۔ کوئی وی مشن ہے، تہاݙا ہک مشن ہے، جھوک ٹی وی چ چیف ہو، چیف ایگزیکٹو ہو، باقی ٹیم تہاݙے نال ٹردی پئی ہے۔ ہر کم جیڑھا ہے، مشکل توں بعد آسان ہوندا ہے۔ تو اساں اتنی لگن نال سانوں کرنا چاہیدا ہے کہ اوندے وچ شرط کوئی نہیں، ناکامی سوچنا ہی نہیں چاہیدا۔ لیٹ سویر ہو سڳدی ہے، تساں اپݨی منزل تئیں پڄ ونڄو۔ باقی کوئی کسے دے مرہون منت نہیں ہوندا۔ جتنے وی لوگ اتے ڳئے ہن، جتنے وی ادارے اتے ڳئے ہن، انہاں دی خلوص نیت ہووݨا ضروری ہے۔ انہاں دی جدوجہد، دن رات انہاں ہک کیتی رہ ڳئے۔ او کس کس چکی دے وچوں پس کے نہیں نکلے۔ بام عروج تئیں ونڄݨ واسطے او تہاݙے ساݙے طرح، تساں اساں کجھ وی اوویں نہ رلے۔ مگر تہاݙا جیڑھا سلسلہ تسلسل ہے پیا، پنج تنی دسترخوان تہاݙا، او اپݨی منفرد پہچان تے اوویں کھڑا ہے۔ اور ویکھݨ نوں جدوں ملدا، حیرت ہوندی کہ ہک تہاݙے جیہا بندہ اتنا ورک کر رہیا ہے عوام واسطے۔ فلاحی ادارہ چلاوݨا بابا آسان نہیں، مذاق نہیں ہے۔ لوگ چلیندے چلیندے بھڄ جاندے نے، او بلڈنگاں کھڑیاں رہ جاندیاں، بلڈنگاں اچھیاں لڳدیاں نے انسانیں نال۔ جی۔ تے تسی تگ و دو دن رات ہک کیتی پئے ہو، مولا تہانوں کامیابیاں ݙیوے۔ پنج تنی دسترخوان ہووے، ٹی وی ہووے، تسی تسلسل نال جیویں تسی کم کر رہے ہو، تسی اپݨی منزل دے ٻہوں قریب ہو، انشاءاللہ تسی بام عروج تے ہوسو۔ اے جیڑھے چھوٹے چھوٹے سوال سانوں وی کرݨے پوندے ہن لوگاں نوں، جھوک ٹی وی واسطے کرݨے پوندے ہن، اپݨے علاقے اور معاشرے دی تلخیاں بارے کرݨے پوندے ہن، اے مک جاسن۔ مگر تلخی سبق ݙے کے جاندی ہے۔ کوئی وی معاملات دے وچ الجھاؤ آندا ہے تے او سبق ہوندا ہے، اگر انسان سمجھے تاں۔ اگر اس نوں نظر انداز کر ݙیو تے او صرف مسئلہ آیا تے گزر ڳیا۔ تساں مثبت پاسے ٻہوں سفر کر چکے ہو۔ پوری ٹیم واسطے دعا گو ہیں کہ مولا تہانوں دن رات کامیابی والے پاسے لے جاوے، ہر موڑ تے کامیابی تہاݙے قدم چمے۔ پنج تنی دسترخوان دا ہک اپݨا منفرد جیویں انداز ہے، ایویں رہ جاسی اور اوندا وی اپݨے اے چیزاں تاریخ دا حصہ ہوسی۔ بالکل، تساں بڑی خوبصورت ڳالھ کریندے پئے ہاوے مہر اجمل خاموش صاحب۔ ڳالھ اے کہ وسائل دا ہووݨا ضروری ہے کہیں وی چیز کوں۔ تساں بڑی خوبصورت ڳالھ کریندے پئے ہاوے۔ اگر انسان، ساݙیاں آوݨ والیاں نسلاں ݙیکھسن، کون ݙیکھسی، کون نہ ݙیکھسی۔ اساں ہک جھوک ٹی وی دی شکل دے وچ ہک پودا لایا ہے، ٹھیک ہے، اور حالی تک اوکوں کھاد، بیج، پاݨی ݙیندے کھڑے ہیں۔ جتنی دیر تک میری زندگی ہے، میں اصل تے میرے جیڑھی دل دی آواز ہے، اڄ میں تہاکوں شیئر ضرور کریساں۔ میں اے آکھݨا چاہناں کہ صرف جھوک ٹی وی میرے جیندیاں نہ چلدا رہے۔ ایسا ضروری ہے کہ اگر اڄ میں اتنی محنت کریندا پیاں، اڄ میں 24 گھنٹے، میں اور میری پوری ٹیم دا میں شکر گزار ہاں جیڑھی جھوک ٹی وی دے نال کھڑی ہے، بلکہ تہاݙے جیہے دوستاں دا شکر گزار ہاں، تساں وی ساری ٹیم دا حصہ ہو۔ اڄ اگر اتنی محنت اور اتنا کجھ کرݨ دے باوجود کل کوں آخر اے دنیا فانی توں کوچ تے کرݨا ہے نا سر، موت تے ضروری ہے۔ اساں مر ونڄوں، لیکن اے ادارے، اے ساݙے پودے، اے ساݙے ٻوٹے ایویں ہی خوشبوواں ݙیندے رہون تے ول تاں ساݙی محنت دا کوئی ثمر ہے۔ اگر مثال دے طور تے رضوان حسین قلندری اگر مر ویندا ہے تے اوں توں بعد جھوک ٹی وی کوں تالا وڄ ونڄے تے ول ایندا مطلب اے ہے کہ جیڑھا کجھ اساں کیتا ہے او ساݙے لوگاں کوں پسند نہیں آیا۔ کہ اے مینوں بݨنا چاہیدا، مینوں کرنا چاہیدا، اتھوں تک او اپڑ ڳئے۔ تاں ساݙا جیڑھا مشن ہے، سانوں وارث وی اللہ ݙیسی۔ او وارث، انتظام بچے دے آوݨ توں پہلے او انتظام پروموٹ کریندے پئن، جتنے کہیں دی حیثیت ہے، اوندے مطابق کم کریندے پئن۔ ساݙی قوم کوں چاہیدا ہے کہ میں، مطلب، ول میں ہک ڳالھ کرینداں کہ شاید میری او ڳالھ نال ساݙے دوست کافی سارے ناراض وی تھیندے۔ مسائل ݙکھاوݨ دی خاطر، تہاکوں علاقے دیاں خبراں ݙیوݨ دی خاطر، مطلب، تہاکوں ہر حوالے دے نال او تہاݙے تک، مطلب کوئی نہ کوئی پروگرام گھن کے حاضر تھیندے ہن، تے یا ڳاوݨ دی شکل تے، شاعری دی شکل تے۔ تے ساݙی قوم کوں چاہیدا ہے، ساݙے انہاں لوگاں کوں چاہیدا ہے کہ کم سے کم، زیادہ کجھ نہیں، میں ہک سیکنڈ لڳدا ہے، اگر تساں چینل کوں سبسکرائب کریندے وے، لائک اور کمنٹس کریندے وے، 1 سیکنڈ دا کم کرے۔ تہاݙے واسطے او 1 سیکنڈ دا کم ہے، لیکن جیڑھا بندہ او کم کریندا پیا ہوندا ہے، اوندے واسطے او ایویں سمجھ گھنو کہ جیویں کنڈی نال کنڈی جڑدی ویندی، اوندے واسطے تہاݙا ہک لائک، ہک کمنٹس بڑا طاقت رکھیندا ہے۔ تے جی، کیا آکھسو؟ رضوان سائیں، سرکار ہوݨی سئیں فرمیندے پئے ہن جھوک ٹی وی دے بارے۔ جھوک ٹی وی ہک ٹی وی چینل دا ناں، جھوک ٹی وی ہک تحریک دا ناں ہے، جیڑھی ایں وقت سرائیکی خطے دے وچ کم کریندی پئی ہے۔ او بھاویں اتھے ہن، نہ اوکوں کمنٹس ݙیندن، نہ شیئر کریندن، نہ سبسکرائب کریندن۔ دوستو، تہاݙے سبسکرائب کرݨ نال تہاݙا اے ٻہوں وݙا تعاون ہے۔ تساں ایکوں شیئر کرو، رضوان قلندری سئیں ہونیں دا کوئی وی پروگرام ہے جھوک ٹی وی دا، سبسکرائب کرو، شیئر کرو، کمنٹس ݙیو، اے تہاݙا تعاون ہے جی۔ سر۔ ہاں جی، بالکل، بڑی خوش ڳالھ کریندے پئے ہاوے۔ جہاں تک کہ ڳالھ ہے کہ ہک ٻئے دے نال جڑنا، ہک ٻئے کوں جوڑنا، کیونکہ اڄ جیڑھا، ہݨ جیڑھا دور ہے نا، او میڈیا دا دور ہے۔ اور تساں ہݨے ڳالھ کیتی ہے، میں تہاکوں باقی قوماں دی ڳالھ کریساں۔ ساݙے ملک دے وچ جتھاں اردو سپیکنگ لوگ رہندے پئے ہوون، سندھی ٻولݨ والے لوگ رہندے پئے ہوون، او اپݨے کے ٹی این ݙیکھسن، او اپݨے ہی چینل ݙیکھسن، کیونکہ انہاں نے، لوگاں نے اپݨے چینلاں کوں طاقتور بݨایا ہے۔ اچھا، طاقتور بݨاوݨ توں مراد ہے کہ ہر چیز، مثال دے طور تے اساں ہک ملتان دے ایریے کوں اگر اساں کور کرنا ہے تے ملتان کے چھوٹے جیہی جگہ دا نام، ملتان دے وچ وی ساکوں کم سے کم 8 توں 10، 12 نمائندے چاہیدے ہن، جیڑھے، مطلب ہے کہ مختلف ہاسپٹلاں دے حالات ساکوں ݙسن، ساکوں تھاݨے دے حالات ݙسن، ساکوں کچہریاں دے حالات ݙسن، ساݙے جیڑھے لوگاں نال، باقی لوگاں دے نال ظلم تھیندا پئے، تشدد تھیندا پئے، انہاں لوگاں دے حالات ݙسن، غربت دے حالات ݙسن۔ ایندے واسطے قوماں جیڑھیاں نا، قوماں ہی ادارے بݨیندیاں۔ ایویں اساں اگر ڳالھ کروں، مطلب، بلوچاں دی ڳالھ کروں، پختون دی ڳالھ کروں، پنجاب دی ڳالھ، پنجاب دے تساں ݙیکھ گھنو، ٹھیک ہے، کتنے چینل ہیں جیڑھے پنجابی زبان تے کم کریندے پئن، لیکن ساݙے لوگاں دے وچ میں سمجھداں کہ ساری سرائیکی آؤ سی، جیکوں او سرچ کر کریں یا او سمجھدے ہوسن کہ یار، اے یوٹیوب چینل ہے، اساں وݙے وݙے چینلیں کوں ݙیہدے ہیں، اے تھی سڳدی ہے۔ بہرحال، باشعور قوم ہے سرائیکی قوم، باشعور نہیں، قوم ہے، میرا، رزاق بھائی، آکھݨ دا مطلب اے ہے کہ ایں ٹائم جھوک ٹی وی، جیویں کہ تساں بڑی خوبصورت ڳالھ کیتی کہ جھوک ٹی وی تحریک دا ناں ہے، کیونکہ میں اڳاں ول شاعری والے پاسے وی آوݨے، میں آخری ڳالھ کر کے دوستاں دا زیادہ ٹائم نہ گھنساں۔ ڳالھ اے ہے کہ جھوک ٹی وی وسیب دی آواز، ایں ٹائم پورے پاکستان دے اندر اوندی ہک پہچان ہے۔ تساں، مطلب، پاکستان دے میرے خیال دے مطابق کہیں وی شعبے دے لوگ ہوون، جھوک ٹی وی وسیب دی آواز دا جیڑھا ناں آندا تے او لوگ اتنے تک ݙسیندن کہ او ملتان والا۔ اگر ٻاہر تک لوگوں کو اتنا پتہ ہے، تے ول ساݙے لوگوں کو چاہیدا ہے، جیڑھے کاروباری لوگ ہن، ساݙے جیڑھے بزنس مین لوگ ہن، ساݙے لوگوں کو چاہیدا ہے کہ کم سے کم تساں اینکوں شیئر کرو، لائک کرو، کمنٹس کرو اور اپݨے پروگراماں تے دعوت ݙیو، اپݨے ایونٹاں تے دعوت ݙیو۔ ہک ݙینہوار وی، ہک ݙینہوار، 1 گھنٹہ وی سرائیکی بیلٹ، سرائیکی وسیب یا سرائیکی رہوݨ والے ہن، 1 گھنٹہ وی چلاون چا جھوک ٹی وی کوں۔ ہک ہک دفعہ سبسکرائبر کرن، کئی ملین دے حساب نال سبسکرائبر، سر، 8 کروڑ دی آبادی، 8 کروڑ دی اساں قوم ہے، ساݙی سرائیکی قوم 8 کروڑ دی ہے۔ تے خواتین و حضرات، تہاݙی مرضی، تساں محبت ݙیوو، پیار ݙیوو، نہ ݙیوو، لیکن ساݙے کمنٹس وچ ضرور لکھا کرو، ساݙے پروگرام اگر تہاکوں پسند نہ آون تے لکھ ݙتا کرو کہ تہاݙا اڄ دا پروگرام بالکل بیکار پروگرام ہئی، ساکوں بالکل پسند کائنی آندا۔ تہاݙا لکھݨا ضروری ہے۔ اساں ول اے تلاش کریسوں، اساں اپݨے اندروں ݙیکھسوں کہ آیا کیا ساݙے پروگرام وچ یا ساݙے وچ کیا خامیاں ہن جیڑھیاں اڳلے پروگرام وچ نہ ہوسن۔ تے میں دوبارہ شاعری والے پاسے آساں، کیونکہ ٹائم بالکل قیمتی ٹائم ہے، اور اوں ٹائم تے جیڑھیاں شخصیت میرے نال موجود ٻیٹھیاں ہن، اے ایویں گھڑی بار بار ݙیہدے ٻیٹھن، تے میں چاہناں کہ انہاں دا ٹائم ضائع نہ تھیوے۔ لیکن جھوک ٹی وی وسیب دی آواز، تہاݙی آواز، میری آواز، پورے سرائیکستان دی آواز، بلکہ ملتان دی آواز۔ ایویں ہی تہاݙی خدمت کریندا رہسی، تہاݙے واسطے انٹرٹینمنٹ دے پروگرام، تہاݙے واسطے نیوز دے پروگرام، تہاݙے واسطے ثقافتی پروگرام، جیویں جیڑھے جیڑھے پروگرام اساں تہاݙے واسطے گھن کے حاضر تھی سڳدے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ گھن کے حاضر تھیندے رہسوں۔ اجمل خاموش صاحب، ماحول ایویں دوبارہ شاعری والے پاسے۔ رضوان جی، او ساݙے سبسکرائب سانوں کرن نہ کرن، ساݙے یار ہن۔ ہاں، بالکل جی۔ او سبسکرائب ساݙی شرط نہیں جانیاں۔ اے محبت دی ڳالھ ہے، او ہر رنگ وچ ٹردی رہ جاندی ہے۔ تے اے ساریاں ڳالھیں دل لڳی توں، حجت دعوے توں، کݙے رسیے جے حجت دعوے توں، ساکوں ڈھول مناوݨ نہ چھوڑیں۔ تیݙا آوݨ جاوݨ زندگی ہے، ایندے آوݨ جاوݨ نہ چھوڑیں۔ جیویں چھوڑ خاموش غریبیں کوں، ساݙے نال الاوݨ نہ چھوڑ۔ ہائے۔ واہ واہ واہ۔ جانیاں، ساݙا سبسکرائب چینل کرو نہ کرو، ساݙا رابطہ نہیں چھوڑنا، کیونکہ تسی ساݙے اپݨے ہو۔ جتھاں وی ہو، اللہ کرے ہمیشہ خیر نال ہو۔ اتھاں ہک شعر نظر آندا پئے کہ اکھیاں اکھیاں ٹالی، پپلیاں پترے پترے۔ آہا، واہ۔ اکھیاں اکھیاں ٹالی، پپلیاں پترے پترے۔ ہائے ہائے۔ نیناں وسدا ساوݨ، ساوݨ وی منہ زور، آپ دلیں دے راکھے، آپ دلیں دے چور۔ ہائے ہائے ہائے۔ واہ، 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 واہ۔ آپ دلیں دے راکھے، آپ دلیں دے چور۔ میکوں وی، کیونکہ تہاݙے نال، شاعراں دے نال بیٹھا، تھوڑا تھوڑا ایویں اثر۔ میں ہک شعر سݨائی کافی عرصہ پہلے، ہک ݙوہڑا سݨائی، اور شاید اگر اوندے وچ کوئی غلطی ہووے، کوتاہی ہووے تے معاف کریسو۔ او ہائی کہ ہتھ نال سلام تے جائز وی نہیں۔ کجھ ایسے لوگ بھی ہوندے ہن کہ جنہاں دا حسن اخلاق ایں طریقے دا ہوندا ہے، جنہاں دا، مطلب، ٻہوݨ اٹھیوݨ ایں طریقے دا نہ ہوندا ہے۔ تے ہݨ او یار ہج دعویٰ کریندے ہن، ایویں اساں وی تہاݙے نال ہج دعویٰ کریندے ہیں۔ اگر ہج دعویٰ کریندے دوران اگر کوئی ڳالھ ایسی وی نکل ونڄے جڑی، مطلب، تہاݙی سمجھ توں ٻاہر ہووے تے یقیناً تساں ساکوں معاف کر ݙیسو۔ ہتھ نال سلام تے جائز وی نہیں۔ ہتھ نال سلام تے جائز وی نہیں، تہانوں کانے نال کریوے۔ ہتھ نال سلام تے جائز وی نہیں، تہانوں کانے نال کریوے، اوہو کانا وی میرا دل آہدا ہے، تہاݙے ویہدیاں ساڑ چھوڑیوے۔ تے کیا سݨیسو؟ خاموش صاحب، تساں خاموش تھی ڳئے۔ ایݙا غصہ۔ ہاں، جذبات جھلیندے نہ ہن پئے، جذبات دے پیریں ونڄ پئے ہیں۔ آہا۔ جذبات جھلیندے نہ ہن پئے، جذبات دے پیریں ونڄ پئے ہیں۔ واہ، واہ۔ اسلم کھوڑ دا مصرع یاد ہے، اللہ انہوں سلامت رکھے۔ ہاں۔ کہ ٻجھی ودے ہیں اندروں، ٻجھی ودے ہیں اندروں، سڄݨاں دی اساں ڳیݨ شمار اچ کوئی نہیں۔ ہائے ہائے، ہائے ہائے، ہائے ہائے، ٻجھی ودے ہیں اندروں، سڄݨاں دی۔ سڄݨاں دی۔ ٻجھی ودے ہیں اندروں، سڄݨاں دی اساں ڳیݨ شمار اچ کوئی نہیں۔ ارمان خاموش ہے ناں ساݙا، کسے لین قطار اچ کوئی نہیں۔ نہیں۔ اچھا۔ تے سانوں سنگتاں ہولا انج کیتا ہے، اساں نقد ادھار اچ کوئی نہیں۔ اساں رل ڳئی جنس وفا دی ہیں، جڑی کہیں بازار اچ کوئی نہیں۔ ہائے ہائے۔ اساں نقد ادھار اچ کوئی نہیں۔ ہائے ہائے۔ ہائے ہائے، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ اساں وکدے ہیں، ساکوں ویچ وٹا، کہیں حال ادھارے نہ ویچیں۔ واہ واہ۔ اچھا۔ واہ واہ۔ اساں وکدے ہیں، ساکوں ویچ وٹا، کہیں حال ادھارے نہ ویچیں۔ واہ واہ۔ ساݙیاں نندراں ویچیں بے مل کر، ساݙے خان جگارے نہ ویچیں۔ واہ واہ، واہ واہ۔ ساݙی ریت رواج دی پارت ہئی۔ واہ واہ۔ بے شول اشارے نہ ویچیں۔ واہ۔ ساکوں ویچیں تے ویچ چھوڑیں، ساݙے نین بیچارے نہ ویچیں۔ ہائے ہائے، واہ واہ۔ واہ بھئی واہ۔ بابا، ہک ٻیا ݙوہڑا۔ جی بسم اللہ سائیں۔ کہ منگ پن کے خوشیاں کہیں کیتے، نت محل اساروں کیا بݨدا ہے۔ واہ۔ واہ واہ۔ واہ واہ۔ جئیں آوݨا نئیں اوندے رستیاں تے، پھل روز کھلاروں کیا بݨدا ہے۔ ہے، کیا بات۔ تے رکھ سامݨے تانگ دے شیشے کوں، ٻہہ وال سنواروں کیا بݨدا ہے۔ خاموش جݙوں تھی گھردا ڳئے، سچ کوڑ نتاروں کیا بݨدا ہے۔ ہائے ہائے، ہائے ہائے۔ سچ کوڑ نتاروں کیا بݨدا ہے۔ واہ۔ تے مہر اجمل خاموش صاحب، تساں پھلاں دی ڳالھ کیتی ہے، تے پھلاں دی ڳالھ دے نال پھلاں دے وچ پھلاں دا ذکر ہووݨا ضروری ہے، کہ کدی ڈھول میݙا مہمان ہوندا، کدی ڈھول میݙا مہمان ہوندا، اوندا استقبال کرائی ہا۔ واہ۔ کدی ڈھول میݙا مہمان ہوندا، اوندا استقبال کرائی ہا۔ اوندے آوݨ کیتے راہ دے وچ پھل پتیاں کیر رکھائی ہا۔ کیا بات ہے۔ کدی ڈھول میݙا مہمان ہوندا، اوندا استقبال کرائی ہا۔ اوندے آوݨ کیتے راہ دے وچ پھل پتیاں کیر رکھائی ہا۔ اونکوں بھکھ لڳدی جے کھاوݨ دی، اونکوں بھکھ لڳدی جے کھاوݨ دی، دل گردے پیش کرائی ہا۔ اونکوں بھکھ لڳدی جے کھاوݨ دی، واہ، دل گردے پیش کرائی ہا۔ او منگدا پاݨی پیوݨ لئی، میں جگر دا خون پلائی ہا۔ واہ۔ تے کدی ڈھول میݙا مہمان ہوندا، اوندی ملتان دے وچ انج دی تعظیم کرائی ہا۔ تے جی۔ سڄݨاں دے گلے شکوے برائیاں ٹھیک ہوندیاں نئیں، میری ہر ڳل تے لڑ پومݨائیں، لڑائیاں ٹھیک ہوندیاں نئیں۔ ہاں۔ ٹھیک ہے۔ واہ واہ، واہ واہ۔ سڄݨاں دے گلے شکوے برائیاں ٹھیک ہوندیاں نئیں، میݙی ہر ڳل تے لڑ پوندیں، لڑائیاں ٹھیک ہوندیاں نئیں۔ نہ رسیا کر رسیویں تے، خدا تعالیٰ ناراض ہوندا ہے۔ غریباں توں جدا رہندیں، جدائیاں ٹھیک ہوندیاں نئیں۔ کیا بات ہے۔ تے غیر اپݨے نئیں ہو سڳدے، اور لکھ وی دور ہووݨ پئے، خاموش ہر کہیں ودھائیاں ٹھیک ہائے۔ ہائے ہائے، واہ واہ۔ میݙی ہر ڳل تے لڑ پوندیں، واہ۔ لڑائیاں ٹھیک ہوندیاں نئیں، لڑائیاں۔ مہر اجمل خاموش صاحب، جی، بسم اللہ، رزاق بھائی۔ اے غزل دے۔ جی، بسم اللہ، بسم اللہ۔ اڑی دلڑی اوہے مونجھاں، اوہے شاماں اوہے شر ہن، بھنیاں ونگاں بھنے والے، ونڄݨ والے نہیں ولدے۔ اڑی دلڑی نہ گھن بھالے، ونڄݨ والے نہیں ولدے۔ ونڄݨ والیں ولا اڄ تئیں ساݙے بارے تاں نئیں سوچا۔ اچھا بھئی۔ ونڄݨ والیں اڄ تئیں ساݙے بارے تاں نئیں سوچا۔ ساݙے سر تے بدل کالے، ونڄݨ والے نہیں ولدے۔ اور کل ہک کونج کرلاٹیں دے وچ رو رو کے آہدی ہئی۔ کل ہک کونج کرلاٹیں دے وچ رو رو کے آہدی ہئی، کوئی راہ تے عمر ڳالے، ونڄݨ والے نہیں ولدے۔ مرݨ ویلے سسی شودی ایہے الفاظ آکھے ہن۔ مرݨ ویلے سسی شودی ایہے الفاظ آکھے ہن۔ لکھاں پیریں کرو چھالے، ونڄݨ والے نہیں ولدے۔ بھانویں فریاد ݙیو کہیں کوں، بھانویں زاہد کڈھو دھاڑی۔ بھانویں فریاد ݙیو کہیں کوں، بھانویں زاہد کڈھو دھاڑی۔ بھانویں لباں تے لو تالے، ونڄݨ والے نہیں ولدے۔ اڑی دلڑی نہ گھن بھالے، ونڄݨ والے نہیں ولدے۔ ایویں آہدن ونڄݨ والے، ونڄݨ والے نہیں ولدے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ کیا بات ہے، رزاق بھائی سلام۔ جی مہر صاحب۔ بابا، ݙوہڑا سردار سارے سردار نہیں ہوندے۔ سردار دی عظمت ہور اے۔ کل جائیداد دا تریہا حصہ میݙے حصے آیا۔ ویراں منگیا آپ انگوٹھا لاوݨ آئیاں۔ اے ول پڑھائے سئیں۔ بہت مہربانی۔ بہت شکریہ۔ کل جائیداد دا تریہا حصہ میݙے حصے آیا۔ ویراں واپس منگیا آپ انگوٹھا لاوݨ آئیاں۔ ڳلاں سینگی مکسن کوئی نہ، جڳ ہے کوڑ کہاݨی۔ بس خاموش میں تیکوں ایہا ڳل سمجھائی آں۔ کیا بات ہے، سینگی تیݙے گھر دے وچوں۔ اللہ دے نال ڳالھیں کریندا ٻیٹھا ہوندا ہے، اوں ٹائم سچیندا ٻیٹھا ہوندا ہے، مولا اگر ایں دنیا تے بھیج کے میکوں ایویں۔ تروڑ نہ پیار پریت وے ڈھولا۔ کیا بات ہے۔ من ساݙے دی مسجد دے وچ آݨ نمازاں نیت وے ڈھولا۔ خاموش ہن ناویں تیݙے نظماں غزلاں گیت وے ڈھولا۔ واہ۔ تروڑ نہ پیار پریت وے ڈھولا۔ واہ۔ تروڑ نہ پیار پریت وے ڈھولا۔ کہ سسی دی ڳالھ بابا یاد آندی پئی ہے۔ سسی نوں کداں یاد ہی نہیں کیتا۔ جی کرنا چاہیے سائیں۔ ضروری ہے۔ آکھے جھڳڑا اڄ دا نہیں، ہاسے لڑ پئے روز ازل توں، بس کہیں ڳل توں۔ واہ واہ، واہ۔ سسی آکھے جھڳڑا۔ اسے تے ہے واری جندڑی خان پنل توں، بس کہیں۔ ہائے ہائے، واہ واہ۔ سسی دی آخری فریاد خان نوں ہے۔ جی۔ زاہد بھائی، رضوان بھائی۔ جی بسم اللہ۔ فریاد سسی کردی ہے، آخری درجے دی فریاد ہے۔ میرا مسئلہ مسئلہ ہے زندگی دا۔ واہ واہ۔ کر ڈھل نئیں خان پنلا، ہݨ تاں ول آ۔ واہ واہ۔ دے وچ نا بندہ کجھ ایسیاں یاداں، بچپن دیاں کجھ چیزاں جیڑھیاں انسان دے دماغ وچ فیڈ تھی ویندیاں۔ میں اڄ تہاݙا بچپن تہاکوں یاد کرواوݨا چاہساں۔ تہاݙے بچپن دے ویلے دا کوئی ایسا ݙوہڑا، ماہیا، قطعہ جیڑھا اڄ تک تہاکوں یاد ہووے۔ شاعری وی بچپن توں نہ شروع ہوندی پئی، شاعری وی اڳاں آ کے شروع ہوندی پئی، ہا۔ تے جتھوں شاعری شروع ہوندی پئی ہے، اس دور دا ݙوہڑا یاد کرݨا پوسی، لبھݨا پوسی۔ آیا ہے، آیا ہے، آیا ہے۔ او راہ تے تاں کوئی نہ ہوسی۔ جی۔ لیکن مطلب اے کہ جݙݨ تساں شاعری دے وچ قدم رکھا، تساں ہاں، اے 95، 96 دی ڳل ہے، پراݨی ڳل تھئی کھڑی ہݨ تے۔ جے 95، 96 اگر اساں انگلی تے ڳݨݨ ٻہوں تاں ڈھیر سارے سال بݨدن۔ جی۔ ٹھیک ہے نا؟ نیر قطار۔ واہ۔ ساݙی زندگی وانگ مسافراں، ساتے کون کرے اعتبار۔ اساں کہیں دے کیتے کوجھڑے، اساں کہیں دا ہار سنگھار۔ ہائے ہائے، ہائے ہائے، واہ، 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 واہ۔ ساݙی جڳ سارے تے واقفی، ساݙا دل ساتھوں اݨجاݨ۔ ساݙی نال کسے نہ دوستی، ساݙا نہ کوئی کہیں تے ماݨ۔ سانوں ایں تقدیر نکھیڑیا، جیویں آٹیوں نکھڑیا چھاݨ۔ تیری سک دے سیک توں سوہݨیا، ساݙے روندے نین پراݨ۔ ہائے واہ، ہائے۔ واہ، واہ، کیا بات۔ اساں کہیں دے سر دا بوچھݨا، اساں کہیں دے ہتھ دی ونگ۔ واہ، واہ۔ اساں کہیں دے دل دا آسرا، اساں کہیں دی خاص امنگ۔ سانوں ویکھ ہجر نے تاݨیا، اساں اڑدے وانگ پتنگ۔ تہاݙے گھر چنے دی چانݨی، اساں اپݨے آپ تنگ۔ تہاݙے گھر چنے دی چانݨی، اساں اپݨے آپ تنگ۔ واہ، واہ، کیا بات ہے۔ مہر اجمل خاموش صاحب، تہاݙا ہک کلام ہے، میکوں بڑا پسند ہے۔ بھوئیں وی تیری۔ ہائے۔ اللہ سئیاں۔ ہاں، اللہ سائیاں بھوئیں وی۔ اللہ سئیاں ہے، بے شک نے ہے۔ اساں نہ کوں ول وی میں ہے۔ ہاں، بے شک۔ آکھی رکھوں ول وی میں۔ اللہ سئیاں بھوئیں وی تیݙی، بوجھ تے سب اسمان وی تیݙے۔ ہائے ہائے۔ موئے جیندے انسان وی تیݙے، نفعے تے نقصان وی تیݙے، قبراں تے گستان وی تیݙے، ساݙا کیا ہے؟ کجھ وی کائنی۔ کجھ وی کائنی۔ ہاں۔ اللہ سئیاں۔ واہ واہ۔ کیا بات ہے۔ بھوئیں وی تیݙی۔ کیا بات ہے۔ واہ واہ۔ ہار وی تیݙی، جیت وی تیݙی، توڑ نبھاوݨ ریت وی تیݙی، مندر نال مسیت وی تیݙی، ساݙا کیا ہے؟ کجھ وی کائنی۔ کائنی۔ اللہ سئیاں۔ واہ۔ نیک تے آؤ بدنیک وی تیݙے، ٻاہروں اندروں سیک وی تیݙے، زخمی دل اچ چھیک وی تیݙے، جیں جئے ہووݨ لیکھ، ساݙا کیا ہے؟ کجھ وی کائنی۔ کجھ وی کائنی۔ ہاں۔ اللہ سئیاں، ککر نال شرینہہ وی تیݙا۔ رزاق زاہد صاحب، تساں کافی دیر توں چپ چپ ٻیٹھے وے، تے ہݨ میں چاہساں کہ سرکار ہوݨی دے شعریں دی چس چیندے ٻیٹھے ہاسے۔ ہائے، ہائے۔ تے چس دے صرف چس چا چا کے ݙنڈی نہ مارو رزاق۔ چس دے وچ، چس وچ ٻیٹھے ہاسے۔ ہائے، چس دے وچ۔ آہا۔ بعد وچ انت قیامت تھیسی۔ ہاں۔ واہ۔ بھوئیں دی بھوئیں توں ہجرت تھیسی۔ بعد وچ انت قیامت تھیسی۔ خواب وچ بھاہیں ٻلدیاں ݙیہداں۔ خواب وچ بھاہیں ٻلدیاں۔ بھاہیں ٻلدیاں ݙیہداں، وت کہیں نال محبت اوئے تھیسی۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ اچھا وت بھئی، کہیں نال بھئی، اچھا یار۔ خواب وچ بھاہیں ٻلدیاں ݙیہداں، واہ، واہ۔ وت کہیں نال محبت تھیسی۔ بادل جگنوں کھمݨی وکسن۔ اوئے، اوئے۔ بادل جگنوں کھمݨی وکسن، تیݙی کھل دی قیمت تھیسی۔ ہائے، ہائے، واہ، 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 واہ۔ واہ، واہ، واہ۔ بھوئیں دی بھوئیں توں ہجرت تھیسی۔ کہ میݙا حال حالات توں کیا، ݙوہڑے والے پاسے آندے پئے بسم اللہ، سر، اجازت، بابا۔ بسم اللہ، خیر ہو۔ کہ میݙا حال حالات توں کیا پچھدیں؟ واہ۔ ٻجھا کوئی ارمان نی تیں توں۔ من مونجھے دا لقمان ہیویں، ٻیا خیر پناں ونڄ کئیں توں۔ شاباش۔ نئیں کہیں کوں کوڑے سئیں ہوندے، نئیں ہوندی نفرت سئیں توں۔ جیڑھا ہجر اچ زاہد تپ بھوڳیم، ایہو حال تاں پچھ اڄ میں توں۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ کیا بات۔ ساہ اچ سک دا سیک وسے، ساہ مونجھ دی اک اک رس اچ ہا۔ روح روڳی روڳ دے تاء اچ ہا، تن طور حشر دی تس اچ ہا۔ واہ۔ کیویں ݙسکیاں دھاہیں ݙک گھندے، نہ رووݨ اپݨے وس اچ ہا۔ ملے خواب اچ زاہد درشن تھئے، جیویں یوسف اپݨی چس اچ ہا۔ سبحان اللہ۔ ہائے، ہائے، واہ بھائی۔ ملے، کیا بات۔ خواب اچ زاہد درشن تھئے، سبحان اللہ۔ جیویں یوسف اپݨی چس اچ ہا۔ اور میݙے پپلیں تیں آ ݙیکھ تاں سہی، تیݙے ہر ارمان دا بار کھڑے۔ بھئی کیا بات ہے، واہ بھئی واہ۔ میݙے پپلیں تیں آ ݙیکھ تاں سہی، تیݙے ہر ارمان دا بار کھڑے۔ نمی سہہ سڳدا ݙکھ تھوڑے کر، اڳیں ڳل گزران دا بار کھڑے۔ کجھ سوکھا کر، پٹھ موت میݙو، جسم اچ جان دا بار کھڑے۔ نمی زاہد بھوئیں تے ٻہہ سڳدا، میݙے سر اسمان دا بار کھڑے۔ واہ بھئی واہ۔ نمی زاہد بھوئیں تے ٻہہ سڳدا، میݙے سر اسمان دا بار کھڑے۔ اور ہر وقت دے واقف لوک ہیسے، ہر وقت دھیان دو تݨدے ہن۔ واہ، اچھا، واہ، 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 اچھا، واہ، واہ۔ اچھا۔ ہر وقت دے واقف لوک ہیسے، ہر وقت دھیان دو تݨدے ہن۔ کݙی تݨدوں تایاں مونجھیں جاں، واہ۔ کݙی اپݨی جان دو تݨدے ہن۔ تھوڑا بھل ڳئے۔ بسم اللہ، ٻیا۔ کوئی مسئلہ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں، روانگی دے وچ بندہ بھل ویندا رہندا ہے۔ کیڑھا کوئی لکھا ہویا ہے۔ ہاں، خواتین و حضرات، ساݙے پروگرام بالکل ایویں نیڑے نیڑے لڳدا آندا ہے۔ تے میں چاہساں تساں، سرکار کول سݨ مہر صاحب، ایندے کوں 50، 60 ݙوہڑا ایویں کٹھا کٹھا۔ کہ جت کے ہارݨ تے عمر لڳدی ہے، ول وسارݨ تے عمر لڳدی ہے۔ میں کوں مارݨ کوئی ایݙا سوکھا نئیں، میں کوں مارݨ تے عمر لڳدی ہے۔ کیا بات۔ زلف الجھے نہ سئیں حیاتی دی، ول سنوارݨ تے عمر لڳدی ہے۔ کیا بات ہے۔ ول سنوارݨ تے عمر لڳدی ہے۔ واہ۔ پیار پالݨ پریت ہے جانی، کہیں توں ہار دل تاں اونج وی مسیت ہے جانی۔ ہنج وہݨ توں پہلاں متا دے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ واہ۔ خواتین و حضرات، ساݙے پروگرام دا ویلا صرف ایویں 6 منٹ باقی رہ ڳئے تے اساں 6 منٹاں دے وچ ڈھیر ساری گفتگو کرݨا چاہندے ہیں۔ تے جی سائیں۔ آخری شعر۔ آخری نہیں ہے سر، حالی۔ سݨا، کہ کون کوڑے رواج کوں سمجھے، کون سادے مزاج کوں سمجھے۔ اچھا ہے بھائی، واہ جی، واہ جی، واہ۔ کون کوڑے رواج کوں سمجھے، کون سادے مزاج کوں سمجھے۔ پیروں راݨے ہیں، سر دا اوچھݨ نئیں۔ واہ۔ کون حاکم دے راج کوں سمجھے۔ واہ، واہ۔ واہ، واہ۔ واہ، واہ۔ پیروں راݨے ہیں، سر دا اوچھݨ نئیں۔ کون حاکم دے راج کوں سمجھے۔ تیݙے ٻاجھوں جہان تے زاہد۔ واہ۔ تیݙے ٻاجھوں جہان تے زاہد، کون تیݙے محتاج کوں سمجھے۔ واہ، ہائے، ہائے، واہ بھائی، واہ، واہ، واہ۔ تیݙے ٻاجھوں جہان تے زاہد، کون تیݙے محتاج کوں سمجھے۔ ہوئے، ہوئے، ہوئے۔ کون کوڑے رواج کوں سمجھے، کون سادے مزاج کوں سمجھے۔ جی خاموش۔ ایہو دل وچ ہے ارمان پنل، ساݙا نہ بݨیو مہمان پنل۔ واہ، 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 بہت اچھا بھائی، بہت بہت اچھا۔ مہربانی۔ ایہو دل وچ ہے ارمان پنل، ساݙا نہ بݨیو مہمان پنل۔ تیݙی تانگھ تلو وچ رو رو کے کوئی کر ٻاہساں نقصان پنل۔ واہ، واہ، واہ۔ واہ، واہ۔ واہ، کوئی کر ٻاہساں نقصان پنل۔ تیݙی تانگھ طلب وچ رو رو کے کوئی کر ٻاہساں نقصان پنل، ایہو دل وچ ہے ارمان پنل، ساݙا نہ بݨیوں مہمان پنل۔ نہ پچھ ساݙے حال نی امڑی، پل پل لڳدا ہے سال نی امڑی۔ ہݨ تاں کھل کے ڳل وچ پئے ڳئے سر اپݨے دے وال نی امڑی۔ نہ پچھ ساݙے حال نی امڑی، واہ۔ پل پل لڳدا ہے سال نی امڑی۔ جو سدا سلامت رہو۔ کلام جی۔ جی۔ اللہ پاک تہاکوں وی سلامت رکھے۔ آمین۔ مہر اجمل خاموش صاحب، اساں پروگرام دے آخر والے پاسے ویسوں۔ جی۔ اڄ چاندݨی رات ہے، جھات بارات نہ ولسی۔ واہ، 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 واہ۔ ایہو وقت ہے، ضائع نہ کر ٻاہواں، ایہو وقت اوقات نہ ولسی۔ اونویں زاہد راتیں ٻہوں ولسن، پر اڄ دی رات نہ ولسی۔ ہاں، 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 ہاں۔ کیا بات۔ ایویں، واہ، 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 جھوک تے ٻاہݨ، خاموش صاحب دا ادھ اچ ہووݨ تے قلندری صاحب تے میݙا سائیڈ کول ہووݨ۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ مشکل ہے۔ اے بالکل جی، ایندے اچ کوئی شک نہیں۔ نصیبیں آلیاں راتیاں۔ میرا سوہݨا تے مٹھا ویر، اللہ پاک تہاݙی زندگی دی خیر کرے، عبدالرزاق زاہد صاحب۔ پروگرام دے آخر والے پاسے ویسوں، میں ݙوہاں مہماناں کولوں، اے ہے کہ 50 سال دی ایج ہووݨی چاہیدی ہے، 15 سال دا تجربہ ہووݨا چاہیدا ہے۔ ہݨ جیندی عمر جیڑھی ہے 44 سال ہے، 45 سال ہے، 49 سال والا بندہ ہی نہیں گھن سڳدا۔ تے تساں کیا آکھسو، مطلب، اے کیا مذاق ہے؟ مطلب، لوگاں کوں تساں او پیسہ جیڑھا مال زکوٰۃ دا پیسہ، مطلب، فنڈ دا پیسہ ہے، او تساں مدد کہیں دی کرݨا وی چاہندے وے تے ترسا ترسا کے۔ رضوان بھائی، پہلی عرض تے ہے کہ تہاݙا سوال ہے، ایں کیتے جواب ݙینے ہیں، ورنہ اسی طے کر چکے سے کہ انہیں سوالاں تے اسی ٻولݨا ہی کوئی نہیں۔ اسی پہلے طے کر، کیونکہ اسی ایندے اتے اتنا ٻول چکے ہیں، ایں ٹاپک تے، کہ اتنا کوئی بندہ شیت ٻولے، اسی ذمہ داری نال ڳل کر ݙیندے ہیں۔ مگر او معاملات، اساں اپݨی ذمہ داری ادا کیتی ہے۔ اے جیڑھا تسی سوال کیتا ہے 50 سال آلا، میݙی ہفتہ ݙو پہلے ویڈیو آئی ودی ہے، اوندے وچ بڑیاں تلخ ڳالھیں ہن، اگر اونکوں پورا سݨیا جاوے۔ او حکومت پاکستان اور حکومت پنجاب نال ہے، ایہو عمر دے بارے ڳالھ چلائی ہے، عبدالرزاق زاہد نے پوسٹ لائی ہئی کافی عرصہ پہلے کہ عمر مہربانی کیتی جاوے، عمر گھٹائی جاوے۔ او ساݙے آکھݨ تے عمر نہ گھٹݨی ہے نہ ودھݨی ہے۔ اچھا، اگر اساں 50 دے تساں اساں ہو وی جانے ہیں، او جیڑھی امداد ہے، او اعزازیہ ہے، تہانوں سانوں ول وی نہیں ملݨی۔ کیونکہ اسی اتنا پیریں تے جھک کے نہیں مل سڳدے، نہ ڳوݙے ہتھ لا سڳدے ہیں، نہ جتیاں سدھیاں کر سڳدے ہیں اس افسر دیاں، جتھوں ساݙا فنڈ پاس ہووݨا ہے، جتھوں ساݙے اس درخواست نوں اوکے کر کے بھیجیا جاوݨا ہے۔ میری ذاتی رائے۔ اچھا، باقی ڳالھ ݙکھ اپݨے کڈھݨ دی، او پہلے وی الائی راجہ نے، اڄ فیصلہ کیتا ہے عبدالرزاق زاہد تے اسی کہ اسی انہاں معاملات نوں ڈسکس ہی نہیں کرنا، کیونکہ نال نہیں کھڑدا کوئی بندہ۔ بھئی رزاق صاحب، صحیح۔ میں پچھلے دنوں او ویڈیو لائی ہے، پوسٹ میری آئی ڈی دے اتے ہے، کسے سنگر نے، ڳل وی سنگراں دی ہوئی ہے، ادیبیں شاعریں دی ہوئی ہے، فنکاریں دی ہوئی ہے، سٹیج ڈرامے دی ہوئی ہے، فلم دی ہوئی ہے، ہر بندے دی، مگر کسے بندے کمنٹس نہیں کیتا۔ جس طرح کہ اس بندے تے پرچہ ہو جاسی، ڈھکی جاسی۔ اتھوں نظر آندا ہے کہ کوئی بندہ اے نہیں چاہندا کہ کوئی حق دی آواز چاوے۔ پچھوں کھڑنا چاہیدا۔ یار، او ہتھوں نا، انہیں سارے ڳالھیں کوں مذاق سمجھدے، مذاق دے وچ اݙا چھوڑیا۔ ہاں۔ او تے توں تہاݙا دماغ پٹیا ہوئے۔ ٹھیک آکھیا۔ میں کیوں؟ یار تساں کیہو جیاں ڳالھیں کریندے ودے وے؟ میرے خیال تساں ہل ڳئے وے۔ انہاں صحیح آکھیا۔ او ہتھوں امداد، یعنی کہ ایہو ݙیوݨ، داد ݙیوݨ دی بجائے ڈیگریڈ کیتس۔ ہاں، اپݨے انداز نال۔ جی۔ میں پورا جواب دے چکا ہاں کہ اساں اتنا الا چکے ہیں، بالکل۔ طبلے والے، ڈھولک والے توں لے کے سٹیج دے آخری مقرر تک۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ جتنے لوگ مستحق ہن انہاں نوں بلا کے گھروں، انہاں نوں دس کے، پچھ کے انہاں تک امداد پہنچائی جاوے، مگر اس طرح کݙاہیں وی نہیں ہوݨا۔ مہر اجمل خاموش صاحب، آخری سوال میں جناب نال کریساں، بسم اللہ۔ کیونکہ میں اپݨے نال دے مہمان نال وی ݙو سوال کرنے۔ آخری سوال، ایں ٹائم جیڑھے دوست جھوک ٹی وی ݙیدھے پئن، جھوک ٹی وی اتے ہن، تہاݙے محبت کرݨ والے، تہاݙے پیار کرݨ والے اور ساݙے نال محبتاں کریندن، اور ایندے وچ کوئی شک ہے نہیں کہ اگر ساݙے دوست، ساݙے ویور، ساݙے پرستار، ساݙے خواتین و حضرات اگر ساݙے نال محبت نہ کرن تے اساں شاید ہک ݙیہاڑ وی نہیں چل سڳدے۔ انہاں دا پیار ہے، محبت ہے، لیکن جتنا ہک محبت اور پیار کرنا چاہیے، شاید اتنا ہک ساکوں نہیں ملدا، تو ساکوں مطلب گھٹ پیار ملدا ہے، اپݨے پیار دا حصہ گھٹ ملدا ہے، تے اساں ول اوں ٹائم کوشش کرینے کہ انہاں تمام دوستاں دے نال ڳالھ کروں۔ آخری پیغام کیا ݙیسو؟ معاشرے دے وچ جیڑھے حالات چلدے پئے ہن، ایندے وچ ٻہوں احتیاط ہے۔ ہک تاں کرونا دا احتیاط ہے کہ رش وچ نہ ونڄو، ایہہ ڳالھ سچ ہے، اس نوں مذاق نہ سمجھو۔ دوسرا، ماسک لائی رکھݨا، او سینیٹائزر ہے یا اس نوں سرائیکی وچ کیا آہدن، مینوں نہیں پتہ۔ نہ کوئی لاش دا وارث بݨدا ہے، نہ اتھے علاج ہوندا ہے۔ مہربانی کرسو، آخری اور پہلا ساݙا اڄ دے پروگرام دا ایہو پیغام ہے کہ برداشت کرݨا سکھو۔ جیڑھا بندہ جتنا برداشت کردا ہے، اتنی بلا پہلا سوال میں اے کریساں کہ ساݙے سرائیکی وسیب کافی سارے ایسے لوگ ہن، میں کہیں دا ناں نہ گھنساں، کہیں نہ کہیں دی آواز چیندن اور ساکوں لڳدا ہے کہ ساݙے ہمدرد ہن، ساکوں لڳدا ہے کہ ساݙی تہاݙی ڳالھ کھڑے کریندن، لیکن چند ہی ݙیہاڑاں توں بعد او کہیں وی آئی پی جگہ تے ٻہہ ویندن اور ول او تہاݙی ساݙی جیڑھی ڳالھ ہے، او اتھائیں چپ تھی ویندی ہے۔ تے کیا آکھسو رزاق بھائی بارے؟ رضوان قلندری سئیں، پہلے وی خاموش سئیں ہݨ ݙسا ڳئے کہ اساں پہلے ہک معاہدہ کیتی ٻیٹھے ہاسے، تساں سارا معاہدہ تڑویندے پئے وے۔ نہیں سر، میں معاہدہ نہیں سر تڑویندا معاہدہ پیا۔ تڑویندے پئے وے۔ میں ڳالھ اے کیوں جے، نہ، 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 سݨو، سݨو، سارے مجبور ہیں، ساتھ عبدالرزاق زاہد صاحب، عبدالرزاق زاہد صاحب، میں صرف انہاں بندیاں دا ناں نہیں گھنݨا چاہندا۔ چند ہی ݙیہاڑے پہلے کجھ لوگ تہاݙے نال کھڑے ہن، میں ناں نہ گھنساں، میں نہیں گھنݨا چاہندا، کیونکہ میں ادارے کوں چلاوݨا ہے۔ چند ہی پہلے تساں لوگ انہاں دی ڳالھ کھڑے کریندے ہاوے، تہاݙے نال کھڑے ہن، لیکن ایں ٹائم کوں شاید علم نہیں، تاں میکوں علم ہے کہ او سکون دے نال ٻہہ ڳئے ہن، کیونکہ انہاں دا گھر پورا تھی ڳیا۔ تے کیا آکھسو ایں بارے چ؟ مطلب اوور آل سرائیکی وسیب دے چ ہمیشہ ہی رہندی ہے۔ انہیں مفاد ہی جی ہاں۔ انہیں باری بار اپݨا مفاد پورا کر گھدے۔ لیکن تہاکوں تاں انہاں نے استعمال تہاݙے سارے نال انہاں دا واسطہ پہلے وی کائنا ہئی۔ انہاں دے ذہن دے وچ تاں پہلے وی ایہی کہ اساں انہاں کوں استعمال کریندے ودے ہیں، جیلے ساݙا فائدہ بس ہے تاں چھوڑی ویسوں، پر اچھال۔ اساں ساکوں دوست، ایہو جہیں دوست جڑے ہن نا، اس وجہ ٹشو پیپر۔ لیکن جڑے دوست ٹشو ساکوں، پیپر نما۔ ݙیکھو جی، ڳالھ ہے۔ استعمال کر کے ٻاہر رزاق صاحب، جڑے لوگ ساکوں، جڑے دوست، جڑے لوگ، میں انہاں تمام دوستاں دی اور انہاں لوگاں دی غلط فہمی اڄ دور کریساں، جڑے لوگ ساکوں اے سمجھدن کہ ٹشو پیپر ہن۔ اساں اپݨی قوم دے ناں تے وک سڳدے ہیں، اپݨی دھرتی دے ناں تے وک سڳدے ہیں۔ اے انہاں دی غلط فہمی ہے کہ اساں انہاں کوں ٹشو پیپر ہک دفعہ استعمال تھیسوں۔ ݙیکھو نا، ایں وسیب دے نال، ایں خطے دے نال ہر آوݨ والا بندہ مطلب کوئی نہ کوئی رنگ بازی کریندا ہے۔ کݙاہݨ مطلب ساکوں صوبے دے ناں تے لٹا ویندا ہے، کݙاہݨ ساݙے کئی مزدوراں کوں لٹا ویندا ہے، کݙاہݨ شاعراں کوں لٹا ویندا ہے، کݙاہݨ گلوکاراں کوں لٹا ویندا ہے۔ تہاکوں اے پتہ ہے کہ ہݨ مقصد آکھݨ دا ہے کہ میں صرف اتنی ڳالھ جناب کولوں ڄاݨنا چاہندا پیا، لوگ ساݙے لوگاں کوں استعمال کریندے نے، یوز کریندے نے کہیں نہ کہیں ناں دے اتے۔ تساں اور اساں بھولے لوگ ہیسے جڑے استعمال تھی وینے، انہاں لوگاں دے بارے چ کیا آکھسو؟ رضوان خاموش صاحب، میں 89 اچ ایں فیلڈ اچ آیاں۔ 2003 کولوں باقاعدہ میں اپݨے استاد صاحب دی سرپرستی اچ تنظیماں تے اے کم شروع کیتے۔ مہر اجمل خاموش سئیں ہوݨیں وی صدائے خاموش کڈھدے ہن۔ تے میݙا وی ہک میگزین آندا ہا، الطارق ناں دا۔ احمد خان طارق سرکار انہاں دے ناں تے بزم بݨائی ہوئی ہئی، احمد خان طارق سرکار انہاں دے ناں تے پروڈکشن بݨائی ہوئی ہئی۔ اوندے تے میں ترائے فلماں وی پروڈیوس کیتاں، الطارق پروڈکشن دے ناں نال کوٹ ادو اچ۔ اتنا ہک دوستیں کوں اساں نال ٹوریا، انہاں کوں اتنا ہک دوستیں کوں، اور ہر ونکی دے دوست، انہاں کوں چاتا ایویں تلی دے چا چا اتے کریندے ہیں۔ ݙو کولوں گھن کے 2021 ہے اور اے رونجھی جا تے ٻاہساں کہ کتھائیں نظر ہی نہ آساں۔ اڳلے جواب میں تاں جی، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ آخری، رزاق بھائی، آخری مٹھا جیا، پیارا جیا، سوہݨا جیا، ایویں تب آخری آخری جڑا پیغام ہے جھوک دے حوالے نال، کیونکہ ول ݙیکھو پتہ نہیں تساں اساں کٹھے تھیسوں نہ تھیسوں۔ میں اپݨا ہر پروگرام اپݨی زندگی دا آخری پروگرام سمجھدا کہ شاید، کیونکہ تاں پل دا بھروسہ نہیں، ساہ دا بھروسہ نہیں، ول تہاݙی ساݙی ملاقات تھیوے نہ تھیوے، آخری کیا پیغام ݙیسو؟ سبھے محبتاں ونڈن، پیار ونڈن۔ یار، اے عارضی زندگی ہے، پرائی زندگی ہے، سب کوئی پتہ کائنی۔ ول حاضر تھیسوں ہک خوبصورت پروگرام دے نال، خوبصورت مہماناں دے نال۔ ݙیدھے رہسو جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، ایندے نال جڑے رہسو اور ایکوں لائک اور کمنٹ ضرور کریندے رہسو اور اے ضرور لکھسو کہ ساݙا پروگرام تساں کیڑھے شہر توں ݙیدھے پئے وے۔ بڑا خوبصورت شعر ہے، میں ہر پروگرام دے آخر وچ اے ضروری سمجھدا ہاں، مگر میکوں آپ کوں ذاتی طور تے بڑا پسند ہے اور ایندے وچ تہاݙی پوری زندگی ہے کہ دنیا اتے رکھ توں بندیا ایسا بہن کھلوݨ ہے۔ اتھاں اساں چار ݙن دے مہمان ہیں۔ اصل جڑی ہے ساݙی زندگی او اڳی دی ہے۔ اوندے سر تے ہتھ رکھیسو، اوندا سہارا بݨسو۔ شاید تہاݙا کہیں یتیم اور او غریب دے سر تے ہتھ رکھݨا تہاݙی بخشش دا ذریعہ بݨ ونڄے۔ اپݨی زندگی واسطے، اپݨی زندگی دے وچ کوشش کیتی کرو کہ ݙو چیزاں زندگی دے وچ تقسیم کرݨ نال، ݙو چیزاں، ݙو عمل کرݨ دے نال کھٹدے نہیں۔ ہک محبت ونڈݨ دے نال کݙاݨ کھٹدی، ودھدی ہے۔ ݙوجھا اللہ رب العزت دی ذات پاک دے اتے، اللہ رب العزت دے نام پاک دے اتے تساں جتنا کجھ ونڈیندے وے کھٹدا نہیں، کیونکہ اللہ دا وعدہ ہے کہ جڑا اتھاں ہک ݙیندا ہے، میں 10 دنیا تے ݙینا، 70 آخرت وچ ݙینا۔ ناظرین، اپݨا رکھیسو خیال اور اپݨے ارد گرد، میں ول آکھساں، یتیم، نادار، بیمار اور انہاں بیوہ عورتاں، انہاں لوگاں دا سہارا بݨسو۔ ایہے ہی او لوگ ہن جڑے تہاݙے اور ساݙی بخشش دا سہارا بݨ سڳدے، تہاݙی اور ساݙی بخشش دا وسیلہ بݨ سڳدے۔ ناظرین، ݙیدھے رہسو جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز اور اپݨے میزبان رضوان حسین کوں ݙیسو اجازت۔ تے جی جناب، آخری ݙوہڑا تے تہاݙے کولوں تے ول اجازت۔ سکھ حیاتی دے، شعر نوں دو نوں ہک سمجھیسو۔ جی۔ سکھ حیاتی دے بھاویں توں سارے نہ دے۔ اچھا۔ جھوٹی قسماں نہ چا، کوڑے لارے نہ دے۔ واہ۔ ساتھ دیویں تاں چن مستقل چاہیدا ہے، عارضی ہن تاں سانوں سہارے نہ دے۔ واہ، واہ، واہ۔ واہ، واہ۔ سانوں عارضی خوشیاں صوفیا کیوں دینا ہے؟ ہاں، ہاں۔ سانوں عارضی خوشیاں کیوں دینا ہے؟ سانوں غم دی رات وچ رہوݨ دے۔ کیا بات ہے۔ اساں اپݨے آپ وچ گم ہیں پئے، سانوں اپݨی ذات وچ رہوݨ دے۔ کیا بات۔ صدمات وچ آس اے خوشیاں دی، سانوں بس صدمات وچ رہوݨ دے۔ خاموش اوقات نہ بھل ونڄے، سانوں بس اوقات وچ۔ واہ، واہ، واہ۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ واہ، واہ۔ جی، عبدالرزاق زاہد صاحب۔ سانول۔ بالکل۔ سئیاں سئیاں ویڑھ ڳیاں ہن مونجھاں۔ اچھا۔ ہاں۔ سانول، سئیاں سئیاں ویڑھ ڳیاں ہن مونجھاں، ساکوں چار چفیر۔ بہت مہربانی، اللہ حافظ، اللہ نگہبان، سلامت رہو، وسدے رہو۔ عباس، ملدے ہیں، ٻہہ یار، ہک وی، ہک وی نہ اٹھی۔